Kumríksudung misiragamém, ngo silo mane mohila lopé, né tani lopé na, oka video ako bomal gídung. Édém bar milbong tani orgodek important ma, né tani lokké pura important na agomko ngo silo bomal gídung misiragam lopé, ajjoko kapote, ayang mansula, odokké kalíng mélusudak mílo, like, comment gibi to puna. Odokké ngo agom apirok lupé émna médung. Ngo médung pé, nolu kapil indur tisma video médung émna, odok mul kahinidém lubi pé émna médung. Kapil odok mane kahinidém na. Indurém tissu mílo kapiparan édém lubi pé émna na. Kisuman mane kinmané sin dudak tu. Odokké comment da biyopé na no édé kinna émna. Odokké ta ngo kinnamdé ngo lubi lídung na, émpila na ludung na. Odokké kisuman ai baidé, baidé, né tani ake kinma, bujimané hin, kinmané hin dudak tu odok legangé hé video sém bonai dung ngo. Kisuman indurém tissudak, hémpé tissudak. Ngo hé tamol boraila latung na, mane yarki dak tu odé nam tama duli tama. Odokké sambul mane duli indurém tissu mílo mane ngolukké beya dang na, émpé ngolu ojer dam na mane, hémpé indurém mane tissudang nai. Émpila indurok bikhoy loi ngo lupé émna na. Indurém tissudodém ammem, ajon koi dubo man ngolu odo, mane jikunu aru tani koi dubo mane odo tissup lagima. Mane aimané probhabdé poridang mane, okaidé na. O, émna ulo édém tissudom bamba kal duwe mala, ajondé. Édé mane kanandé aima, émpila indurém tissudodém hodai lasigel tilla. Odokké kali mane ke kayok dengo agom hém biswas mane ke odokké je, mane seko Isorém biswas dagi ekdom kala. Odokké kali mane kayopé na, odokké Isorém biswas net kato. Kintu mane, édémpin lunam agomko dung, leke lokkébo, indurém tissudodém ammem kangkosup lagimang, odokké losul tissup lagidak, odokké, indurém ajon arumé kodaggom bip lagimang, odokké ngosin mane ammem bip lagimang, odokké ami kolok sin tissup lagimang, ammem sin bip lagimang, indurém édémpé binam bostu mang. Édé mane aung milbodok mane honmandém pang mane okainam émpida, rakhimané émpida, odokké mongolsutrodém hin ake koborang mane ai, baiyé ba jungoliya mama unok in, mane mongolsutrodém ngo ajjoko gépo pé émna ludang mane. Bipé lagimang, odokké nok alak sok génam konggedém putpak dan gela bipé lagimang amme. Édém na ngo lubi líla na, sil lubi duna, odokké indurém kapé tissupénam maji édém hin ngo lubi yena. Odokké édémpé bip lagimang, odokké indurém tissudodém, ngoluk sok indurém tissudodém hok pundam pé kala tissup lagida. Ake kisumané hémpé side o tissudang manai, édémpé tissup lagimang. Ngo bikhekkoi mane né taniyém mane ajon arum kídém ngo hin né tani ai, ajon arum kídém ngo lubi lílapé, ngok kinnamdém lubi lílapé, ngo lubi dung. Odokké talui mane ren taiyopé na, kunu kotha nai. Odokké hok mane punpé tissu mílo, mane nédokkom na médakji milbodéin édém mamun domda. Odokké ake mane hémpé side o, paden hémpé side o tissudang manai, édémpé tissup lagima, aku mamílo nédé ang méludak milbodé angpé méla dudamda émpila, hodai ngol tissudodém ho tissup lagi. Aru indurém kisuman né taniyé mane ajjoupé tissudai, édémpé tissup lagima, ngolukké bétté tissu mílo, mane, oka deb debota ngolum lombil duda, ngo mane Hindu tani lok bikhoy loi ludung de, Hindu tu okaidang ne indurém tissudang nei, ngolu mane debi, mane deb debota ngolum lombil dudamda, odo mane bétté tissu mílo aida. Odokké ngolu mane ajji tissu mílo mane ngolu milbodok honmandéin ajjida, aru mane okaidaksin. Ayudé sin milbodok ayudé hin sutida, aru milbodokké bepar banijjoko gerdaggom, bíkké mane édílin mane oka hiddima hopolma, émpila ngolu mane édíko mane araipé tissuyeji odo gídung kopé ngolu milbodokképé aida. Odokké ngo, nokké dík araip tissuda nam nam luyopé na, édílai ngoin mémala reel sil bonaidodém ngo tu anytime e, age age dorohine ipak lukda. Odobulu mane hoi jai, pikelam kintu tani na, taniyé darob dan gel ursu parai, ursu gelam loge loge indurém tíllíksu langda. Mane indurém tissumapé ammem lengkansuyo émdang na. Odokké indurém tissudodém, eddíko araipé ngolu tissuyeji hémpé, no pengke límangém pengkeyo, kintu hok hémpé mane arai araipé tissu langda. Kapila, okai, édém mane jati loi ako lupénam pidakuna. Bihari, Bengaliyé kapila, okai, arai araipé tissuda. Ngoluk mipak mane Oxomiya, Mising kídé aipé mane indurém ajjipé tissudak, aru mane losil tissunam pida. Aru bikhekkoi mane townok tani kídé tu aipé mane mumbírémpé mane kabege kuma aiyé monojung mamílo sumsuda mane stylém pidung, aru stylém lap lagima, odokké ngolu milbong kídok mane legapé ngolu arai araipé tissup lagi. Kintu, okkai kíríde Bengali, Bihari kíríde kapila bulu arai araipé tísudan kintu. Bulukké milbong oka bepar morang mala. Odo beparde mane bulukké mane, pila bulu milbong kíríde mane hopolde mane bepar mirak go mane hiddi da. Ngolu kangko kura nang kíríde tísu leng, tísuda tísu mane ngolu ai homas kíríd mane akke na apung mane apung mukol gumare kisuman mane ngolu kampin buariém ludung o sin, mon sin age bujaisudun na. Odokké, oka aji tísu lagima odokké arai araipé tak tak tísunamdé ngolukképé aida. Odokké kit kan bisoi, odokké émpéi nolin tídodang na, émpidaggom na. Odokké duli hindurdém tísu mílo pa aiyadang na. Ngo, duli hindurdém tísuda, hokki odokké de ha tama hokki borai lala tu na. Odokké sémpé tísudaggom. Hémpé arai araipé ngolukké tísu mílo, ngolu mane deb debotang lombil dudang na. Odo milbodém heko hi mane pore pala mabo na. Kama mílo ai sum surok jukso édduko lupa man na, édduko mane hindurém tísuma po pabar tísuma, tísugela gom lupang mane iso iso. Odokké émpé kisumane jen édé me surang malang ai, okaidé, hindurdé mane olen mílo mane ai okai mane édé omongol dekhuwaise neki émna me surang malang ai, hongol ko iya bungkuru sogam mílo aiyang ida. Ebuli no ogammo pom na ogammo apa na, ogam mílo aiyang ida. Mane milbong aipé nengém ai adom da édém po. Tísu dorong ogab iya mílo na. Odokké hémpé hindurém tísu lage, kapila na, odo ngoluk mane deb debotang lombila ngoluk milbodé mane aiman okkaidé, haudé mane lagila mana. Odokké sekai mane bím, mane bipodot mane peraila ma ngol, hekai bím dampet penaggom, mane ngo hindur sa bím, mane roikha rakhuna. Odokké bissas kon egu tatto pana, odokké bissas mane taiye pana. Odokké kintu mane, 400 mane édémpé so nai saido, mane 100 seti angopé mane tísu lagima hindurém. Kama mílo nedé angu meluda milbodé angupé meluda. Édém bulu ngolu sum suro manning kumala aito kuma leke jukdo édém bulu mannila ngolu owa buluk jukdo nyai buluk jukdo mannila aiya aragai. Odokké supak édém bulu manning kumala aito kuma émpila ngolu apung ai manil solib lagida odokké sum surok oka style émpé ika baji ok tísuda ayo ko kama míl kangkine lama mímbíré ne buarié nen. Aru sum surok buarié tu suizarém sin gada, ngo sin gadak de, odokké suizarém gegelam jodi hindurém ajjo tísu mílo tu kangkine lama mímbíré ne buarié nen. Ayo memil kama mílo. Émpila, sum surok jukso mane ajjoko mane aito kuma odokké hémpé hindurém tísuda odo hémpé tísu lagida. Odokké hém na odokké bikhoidém lubi pam nana. Mising asa mane ngo adon aru mam na, odokké Isorém bissangnédé mane émpéi hoitom na mai pa odokké Isorém bissangma mílo, ok hoitom na mai payam. Odokké hémpé tísula. Ngolu milbong kui odokké ngolukké baira, ngo okolai beparko moka gura ga motel dudaggom. Odo mane ngo mane édé, okai sé, mane powerful, mane ingol hindur sé, mane, deb debota okai malang ai, debi okai malang, émpila na, ngol guri bujai kinma Isoror bikhoye, holeu mane lombil dudang na, odokké ngom jen ngo Guwahati dudodo ngom luto, Maligara are na ngol bhara ghordo dudang atu. Pegu bonti, édémpé mane konggém, gorom din ana, aru konggém pusula din ana, bí gogge luda, malik buaridé, édémpé, ngolukké okailo konggém géma pé dupa mamna. Bí bujai bidung, odokké, ngo bujidu malang. Édémpé ngo agomdém hin okai nol bisakla tan mílo, nissoy aida émna moy, odokké bisak ma tan mílo. Aima émna moy, odokké kalung maluk surang mílo, odokké like, comment bitoko na, odokké. Ta édakom odokké, aima commentém biyo, ngo aro agom pak ludung, odokké tallu mana kíríd hin bosolpé tatto muna lukol gíma. Odokké nissoy nolu hin arung nam namaya, odokké kintu ekoniya paran hindurém gayok. Ajib gadaggom, édém lukolo hin nolu tu kisumane tu aima boi mana. Odokké kintu example sidepé gapa ma hindurém. Édém lubi pam nana silongo nolukolopé video sém, itung na odokké sobolopé nolum kumpasugela madu odokké. Joy Ai.